Teche' b'a' ex uva' ni ilon chan ve't o' cheel tu unq'a ch'ich'e' uva' ni paxsan el kutzii vi' kajiq' as unq'a txumb'al unpajte. At chan o' tzitza' tu u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil k'atz ma'l aj aq'onvil as tuk tal chaak ib'ii sqe as kam aq'on nib'an aak tzitza'. Qitz'in qatzik, jatva'l ex ni ilon o' cheel, k'ultaj ma'l eq'ii. Aatz unb'ii Ilme K'iat, eyen in tu K'usal. Aatz u aq'on nunb'an tu u Jejleb'al Yolb'al utz in ni palsan q'u yol tu kuyolb'al oj tu yolb'al tu kaxhlan. Ta'ntixh see, la uch etala' chan sqe kam tokeb'al ma'l u yole' vila', u neologismo ch'o niqal sti'. Aatz u yolb'al neologismo tu yolb'al mu's, tu kaxhlan, utz a' q'u'l niqal tu kuyolb'al aas ak' yol. Anal nichee tu kuyolb'al, anal chit nichokax inujul kam b'anel taq'o. Unchee' aatz q'u ak' yol tzi' utz nik'asu'l ti' echa' ich'ii maj kam aas anal niche'a oj kam aas anal nitul sukuvatz saqale', anal nitok sukuvatz, ye'xhkam tu kuyolb'al. Chee' nimal kuxh kam echa' q'u'l nikub'an cheel tzi' utz echa' q'u aq'on q'u'l nitxakune' tzi' utz atil nimal aq'onib'al nitek telu'l aas yit' qetz koj, ye'k sukuxo'l. Unchee' a' q'u'l nichee ib'ii tu kuyolb'al utz a' q'u'l niqal aas neologismos, a' q'u ak' yol q'u'l ye' qootzaj kam extel alaxi'. Unchee' tul nichee u yol tzi' utz nitek ipaxsal, paj nitek tul itziiul saqale' kam extel tu kuyolb'al utz a' q'u'l niqal aas neologismos. La uch etala' chan ka'v k'uchuvatz sqe ti' u yole' va'. Aatz q'u neologismos echa' q'u'l atil cheel saqale' utz nimal kuxh atile', loq' aatz tu kaxva' q'u'l samotx unk'uch sevatz tzi' utz echa' tzi' nitalax ti' teléfono, echa' tzi' teléfono utz niqal ti' unya' molonb'al oj sik'leb'al oj unya' kam vib'ii niqal utz a' q'u neologismos atil cheel echa' kuxh paj echa' saqal ti' maj cuadrado, echa' oj echa' maj triángulo, echa' cuadrado utz kaaxoob'al oj kaaxoob'. Chee' triángulo oxoob' oj unya' kam chit extel saqale' ti' tan unya' anal niche'a, chee' ye' sa ik'uji'a kam chit b'a sa'alax ti'. Aatz q'u neologismos utz nichee utz nitab'i tu kajayil extik nik'uji'a kam chit extel u yol. As kam najuy b'ey cheesal unq'a yole' va'? Echa' tzi' satek kuchok maj yol, echa' anal sachee maj ak' yol, anal sakuchoke' saqale'. Chee' saveeti sakuchoke' echa' tzi' nimolo tib' ka'va'l yol qaq'o oj pek oj niqiq'o k'asu'l ixe'al ma'l yol chajtek o' ti'. Echa' tu kastiya nital yol por composición, echa' ka'va'l yol nib'anon ma'l yol satek qal tu kuyolb'al. Echa' tzi' niqale' xi'l vi', unchee' ka'va'l yol iq'omal taq'o. Echa' val niqale' echa' por composición, ka'va'l kam ni iq'on. Ahora por derivación ava'l nik'asu'l ti' ma'l yol, unchee' nitoksal itz'ajel utz nitek itaq' elo'k paj va'te tu kuyolb'al, echa' va'l ve't qala ti' u kaaxoob', kaaxoob' kuxh tu va' ti' u kaava'l, ti' u kaava'l nik'asu'l. Unchee' nitek tale' aas nitek tok u b'al tzi' k'atza, kaaxoob'al, unchee' por cuadrado, unchee' derivación chit ti' tan iq'omal k'asu'l ma'l, nitiq'o utz nitek itz'ajsa. Atil majte echa' tzi' niche'a echa' ti' tilone', echa' oj q'an oj saj oj q'ej. Atile' niveete nichee majte echa' ti' ich'iie', echa' nim oj kam b'anel taq'o, por su composición, ya por su derivación oj por su tamaño, por su forma. Atil majte echa' tuch' viyolone' oj visich'ine' oj tuul ivi', unchee' nichiveete nichee q'u yol ti' saqale'. Chee' atil majte ti' kam ti' nitxakunka, echa' va'l niqal ti' val u molonb'al, kam tu's molonb'al chee' tan nikusik'le kumol tuul oj sik'leb'al tan nikusik'le b'en tuul nital tib' yol, unchee' tzixe' ya ti' vifunción u aq'on va'l nib'an val u aq'onib'al saqale'. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.